မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶႃႈတင်းသဵင်ႈ ၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်ၶေႃးယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁပ်ႉတွၼ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ယၢၵ်ႈယဵမ်ႈပၼ်ႁႅင်း ငဝ်းလၢႆးသၢႆၶၢဝ်ႇ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇလွင်ႈပဵၼ်လူႉ တႃႇႁူႉလွင်ႈမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ၶူၼ်ႉသွၵ်ႈဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ပၼ် တီႈႁွင်ႈပွႆႇငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ၼႆႉယူႇၵူႈဝူင်ႈဢေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝူင်ႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းတေလႆႈငိၼ်းထွမ်ႇ တီႈလႅၼ်လိၼ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၾၢႆၶုၼ် ပၢင်လွင်းၼႆႉ ၵႆႉပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းဢမ်ႇထၢတ်ႇလႄႈ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ပႆႇၸၢင်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်း တိုၵ်ႉထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉတင်းၼမ်။ ၾၢႆႇမိူင်းၶႄႇ ပိုတ်ႇၾၢႆၼမ်ႉမၢဝ်းလႄႈ ၼမ်ႉၼွင်းယိုင်ႈၶိုၼ်ႈထူမ်ႈသူၼ်ႁႆႈၼႃးၵူၼ်းမိူင်း။ မိူၼ်ၼင်ႇတီႈဝၢၼ်ႈၵုၼ်ၵႅင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ မီးလွင်ႈလူႉသုမ်းတင်းၼမ်။ ၸွမ်းဢိူင်ႇၸေႈဢူး ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA တဵၵ်းၶၢၼ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၵႂႃႇႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်း ၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်မႆႈၸႂ်။ တီႈလႅၼ်လိၼ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၾၢႆၶုၼ် ဝဵင်းပၢင်လွင်းၼႆႉ ၵႆႉပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းဢမ်ႇထၢတ်ႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ပႆႇၸၢင်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်း တိုၵ်ႉထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇဝႆႉတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ တီႈဝၢၼ်ႈၸလူင်တႂ်ႈ ဢၼ်တိတ်းၸပ်းၸႄႈဝဵင်းၾၢႆၶုၼ်လႄႈပၢင်လွင်းၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁူမ်ႈပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO တင်း ၸုမ်းသိုၵ်းၽွမ်ႉႁူမ်ႈယၢင်းလႅင်ၶဝ် ၵႆႉပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ဢမ်ႇထၢတ်ႇဢမ်ႇဝၢႆးၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵႆႉပဵၼ်ဢဝ် ပေႃးပဵၼ်ဢဝ်ၶဝ်ပၢႆႈဢဝ်တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်ၵူၺ်းယူႇ။ ဝႆႉလႄႈ ပေႃးပဵၼ်တီႈတွင်ႇၸလူင်ၼႆႉ ၶႂ်ႈမႃးယူႇၵၼ်တီႈ တွင်ႇၶွၼ်ႇၼႃႇ တွင်ႇပျွင်းဢေႃႈ ၶိုၼ်းႁေ ၶိုၼ်းပဵၼ် ၶိုၼ်းႁေၼႆႉ ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ တွင်ႇၸလူင်ၼႆႉ မၼ်းပႃးၼၼ်ႉၼႆႉ တွင်ႇလူင် မၼ်းၸပ်းတင်းၾၢႆၶုၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ် တီႈဝၢၼ်ႈၸလူင်တႂ်ႈၼႆႉ ၸုမ်းသိုၵ်းၶဝ် တိုၵ်ႉၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းဝႆႉယူႇ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၼႂ်းၵႄႈဝၢၼ်ႈၸလူင်တႂ်ႈလႄႈ ဝၢၼ်ႈၸလူင်ၼိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO မႃးထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်း ပၵ်းတပ်ႉဝႆႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ၼႂ်းလိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 2 လႄႈ ဝၼ်းထီႉ 17 ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၾႆးၽဝ်ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ဢမ်ႇယွမ်းသွင်ပွၵ်ႈယဝ်ႉၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းပၢင်လွင်း ဢၼ်ပႆႇၸၢင်ႈပွၵ်ႈၶိုၼ်းႁိူၼ်းယေးၼၼ်ႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉလႆႈသွၼ်ႈယူႇဝႆႉ ၸွမ်းဝတ်ႉဝႃး ၽႃသိူဝ်ႇလႄႈ ႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉထႅင်ႈတင်းၼမ်။ ဢၼ်ၵူၼ်းယူႇၸွမ်းပၵ်းသုမ်ႉ ပၵ်းသွင်းသေယူႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၶွင်မႄႈတဵၼ်း ၼမ်ႉၼဵင်း လူင်းၵျၢၼ်ႇ ၼႆၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈထႅင်ႈ တၢင်းဝၢၼ်ႈၶႃႈၶဝ်ယူႇၼႆႉ လႆႈႁၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၽၢႆႇတီႇမေႃးသူဝ်ႇ ဢိမ်ႇ ၽၢႆႇပုၼ်ႉၵႂႃႇမိူင်းပၢႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ယူႇႁိမ်းၵျွင်းမိူၼ်ၸဝ်ႈ ႁိမ်းၵျွင်းမိူၼ်ၸဝ်ႈ သလွပ်ႈ မီးမၢင်ဝၼ်းဝၼ်းၼႆႉ ယူႇၼေႃႈ သလွပ်ႈပဵၼ်ဝၼ်းဝၼ်းၵေႃႈ မၢင်ဝၼ်းဝၼ်းၵေႃႈ ၶဝ်မႃးပၵ်းသုမ်ႉမူႇၵၢမ်ႇ မီးဢေႃႈ မီးဢေႃႈ မီးပဵၼ်လၢႆတီႈတီႈၵွၼ်ႇၶႃႈ မီးဢေႃႈ မီးၼမ်ၶႃႈ။ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ပၢႆႈမႃးၶဝ်ႈတၢင်းႁိုင်ယဝ်ႉလႄႈ ၵူၼ်းမႃးၸွႆႈထႅမ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးမီး။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢွၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ၵိၼ်ၸၢင်ႈလၢႆးဝၼ်းသေ ႁႃလဵင်ႉသၢႆၸႂ် တႃႇၵိၼ်တႃႇယမ်ႉဝႆႉယူႇၼႆၶႃႈ။ မၼ်းမီးၶႃႈ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ ၵူၼ်းလူႇၵေႃႈ ၶဝ်ပႆႇလူႇၶႃႈယူႇၶႃႈ ၶဝ်လႆႈပၢႆႈပဵၼ် 2 ပီပၢႆယဝ်ႉၶႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈပၢႆႈ 2 ပီပၢႆယဝ်ႉၼႆ သွင်မႆႉသၢင်းၶဝ် ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၼႆႉ ၶႅၼ်းၼႆႉ မႆႈဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉ ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မႆႈမီးၵူၼ်းၸၢင်ႈမၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းလႆႈၵႂႃႇၵႆၼႃႇ ၸွမ်းႁိမ်းၶဝ်ယူႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပူၵ်းဝႆႉ သူၼ်ဢေႃႈလူးၶဝ် သူၼ်မၢၵ်ႇၽိတ်ႉၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၵိၼ်ၶၢတ်ႇ 1 ဝၼ်း ၶဝ်ႈ 15,000၊ 15,000၊ 16,000၊ 20,000 ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႆႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ တီႈလႅၼ်လိၼ်ၸႄႈဝဵင်းၾၢႆၶုၼ်လႄႈ ပၢင်လွင်းၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးၶဝ် ပၢႆႈမႃးမီးၶဝ်ႈတင်း 3 လိူၼ်ပၢႆယဝ်ႉ။ ယၢမ်းလဵဝ် တိုၵ်ႉထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇ လွင်ႈၶူဝ်းဢုၼ်ႇ ယႃႈယႃလႄႈ ၼမ်ႉၵိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်း ၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊ တီႈဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈ ထုၵ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈတီႉၺွပ်း။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးၵူၼ်းမိူင်းၶႄႇႁႃႈၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP သၢမ်ၵေႃႉလႄႈ ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ တင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ တီႈဝၢၼ်ႈပဵင်းသၢႆး ဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၼႆႉ မီးၵူၼ်းတိူင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ၸုမ်းလွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်း ၸႃးၽႅၼ်ႉ မႃးပူၵ်းသုမ်ႉၵၢင်ၽႃႈယၢင်မုင်းသေ ယူႇသဝ်းဝႆႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 17 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် လူင်းပိုၼ်ႉတီႈၵူတ်ႇထတ်းယဝ်ႉ မီးလွင်ႈပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ်ၵႅပ်ႉၼိုင်ႈသေ တီႉၺွပ်းလႆႈ ၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP သၢမ်ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းမိူင်းၶႄႇ ဢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်း ႁႃႈၵေႃႉလႄႈ ၼၢင်းယိင်းၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆ လႆႈႁၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူင်ပဵၼ် တီႈဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႉၺွပ်း ၸုမ်းလွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်းၼႆႉ ပႃးဝႆႉ ၵူၼ်းသိုၵ်း SSPP သၢမ်ၵေႃႉလႄႈ လွင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ၶတ်းၸႂ်ၵပ်းသိုပ်ႇၸူး ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ ၸုမ်းသိုၵ်း SSPP ၸဝ်ႈသိုၵ်းၽုင်းႁၢၼ်သေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵပ်းသိုပ်ႇဢမ်ႇလႆႈ။ ၸုမ်းသိုၵ်း SSPP ၼႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းဝၼ်းထီႉ 8 တေႃႇထိုင် ဝၼ်းထီႉ 13 လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၸတ်းႁဵတ်း ပၢင်ၵုမ်ၶွၼ်ႇၵရႅတ်ႉ ပွၵ်ႈၵမ်းႁႃႈသေ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ ၶေႃႈတူၵ်းလူင်း ၼႂ်းပၢင်ၵုမ်လူင် ႁႃႈၶေႃႈ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးဝႆႉဝႃႈ ၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်းၼႆႉ တုမ်ႉတိူဝ်ႉ ၼႂ်းၼႃႈတီႈၵုမ်းၵမ်လႄႈ ၸိုင်ႈမိူင်းဢၼ်မီးႁိမ်းၸမ်တင်းၼမ်ၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး တုမ်ႉတိူဝ်ႉပႃးၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉထႅင်ႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ၵၢၼ်လွၵ်ႇလႅၼ်ငိုၼ်းလႄႈယႃႈမဝ်းၵမ် ပေႃးတေယူတ်းၸၢင်ႇမူတ်းႁၢႆၼၼ်ႉ တေသိုပ်ႇၵုမ်းၵမ်ၵႂႃႇၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၸုမ်းသိုၵ်း SSPP ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ တေၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈၸႃးၽႅၼ်ႉလႄႈယႃႈမဝ်းၵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈယူတ်းၸၢင်ႇမူတ်းႁၢႆၼႆသေတႃႉ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈႁၼ်ၵၢၼ်တူင်ႉၼိုင် မိူၼ်ၼင်ႇဢၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉတႄႉတႄႉလႄႈ လွင်ႈၼႆႉႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းဢမ်ႇပေႃးမီးလွင်ႈယုမ်ႇယမ်ၼိူဝ်မုၵ်ႉၸုမ်းမႃးၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၾၢႆႇမိူင်းၶႄႇ ပိုတ်ႇၾၢႆၼမ်ႉမၢဝ်းလႄႈ ၼမ်ႉၼွင်းယိုင်ႈၶိုၼ်ႈႁႅင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈသူၼ်ႁႆႈၼႃးၵူၼ်းမိူင်း တီႈဝၢၼ်ႈၵုၼ်ၵႅင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်း ၺႃးၼမ်ႉလုပ်ႇၼွင်းထူမ်ႈ မီးလွင်ႈလူႉသုမ်းတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ ဝၢၼ်ႈၵုၼ်ၵႅင်း ၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈဢၼ်မီးႁိမ်းၸမ်ၾင်ႇၼမ်ႉမၢဝ်း ယွၼ်ႉမိူင်းၶႄႇ ပိုတ်ႇၾၢႆၼမ်ႉမၢဝ်း 2 ဝၼ်းထပ်းၵၼ်လႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 18 တင်း 19 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၼႆႉ ၼမ်ႉလုပ်ႇၼွင်းထူမ်ႈ သူၼ်ႁႆႈၼႃးၵူၼ်းမိူင်း မီးလွင်ႈလူႉသုမ်းတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈ။ တီႈသုတ်းႁၢင်ၼမ်ႉမၢဝ်းၼႆႉ ၶွင်ၼွင်ၵုၼ်ၵႅင်းၼႆႉ ယွမ်းမၼ်းတင်းယွမ်းမႃး ပေႃးဝႃႈမၼ်းၼမ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးတႄႉ ထူမ်ႈမူတ်းမူတ်းယဝ်ႉ ၸိူဝ်းပိူၼ်ႈႁဵတ်းၶူဝ်းသူၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးသွမ်ႈဢွႆႈတႄႉ မၼ်းတေဢမ်ႇပဵၼ်သင် ၸိူဝ်းသွမ်ႈၶဝ်ႈၾႃႉ ၾၢၵ်ႇၼႃႈၸိူဝ်းတႄႉ မၼ်းတေၶိုၼ်ႈတီႈလဵၵ်ႉၼႆႉ သီၶဝ်ပွႆႇမႃး မီး 2 ဝၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းထူမ်ႈမႃး ၼၼ်ႉၼႆႉ တူဝ်လဵဝ်ၵႂႃႇ မၼ်းယၢပ်ႇၸႂ်တီႈယၢင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်တေဢရၢင်းဝႆႉ ၵႃႈၾုၼ်ႇ ၵႃႈၾၼ်း ၵႃႈႁႆႈ တၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ မၢင်မဵဝ်းသမ်ႉမီးလႄႈ သမ်ႉၵႂႃႇၸိုၵ်းတီႈပိူၼ်ႈမႃး ပေႃးမၼ်းၼႆႉ တူဝ်လဵဝ်ၵႂႃႇ မၼ်းၸၢင်ႈၶိုၼ်းမႃးလႄႈ။ ဝၢၼ်ႈၵုၼ်ၵႅင်းၼႆႉ မီးဝႆႉၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းသေ ၸမ်ၵၼ်တင်းၸႄႈမိူင်းၶၢင်ဝႆႉ။ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၵမ်ႈၼမ် ၸႂ်ႉယႂ်ႇၵၢၼ်ၽုၵ်ႇဢွႆႈ ၶဝ်ႈၵၢပ်ႇလႄႈ ၽၵ်းၶဵဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉသေ ႁဵတ်းႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ ပဵၼ်ပိူင်လူင်ၼႆၶႃႈ။ မၼ်းလႆႈၶဝ်ႈၼႂ်းၼမ်ႉၶမ်းယူႇၶႃႈ ၵွင်ႈၼွင်ၵုၼ်ၵႅင်း ပေႃးဝႃႈမၼ်းၸမ်ၸဵမ်ႁူဝ်ၼွႆႁူဝ်သိူဝ် မၼ်းဢွႆႈသူၼ်ၽၵ်းၸႂ်ႈ မၼ်းသူၼ်ၽၵ်းၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ပဵၼ်သွမ်ႈၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ ၶဝ်ႈၾႃႉ ၽၵ်းဢၼ်ၸိၼ်ဢၼ်ယႅမ်ႉၼႃႇ မၢၵ်ႇၶိူဝ်သူမ်ႈမႃး ၽၵ်းၵၢတ်ႇ ၽၵ်းၵႅင် မူႇသိူၼ် ၽၵ်းၵီႈႁွမ် ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မၢၵ်ႇၽဵတ်ႉ ၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႇ ထူဝ်ႇ ၸႂ်ႈသင် ၸႂ်ႈပဵၼ်သွမ်ႈ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၽွင်းလိူၼ်ၵျူႇလၢႆႇ ပီ 2025 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉၾူၼ်တူၵ်းထပ်းၵၼ်လၢႆဝၼ်းသေ ၾၢႆႇမိူင်းၶႄႇ ပိုတ်ႇၾၢႆၼမ်ႉမၢဝ်းလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼမ်ႉလုပ်ႇၼွင်းထူမ်ႈ သူၼ်ႁႆႈၼႃးၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်းတင်းၼမ်။ ပွၵ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼမ်ႉထူမ်ႈသူၼ်ႁႆႈၼႃး ဢမ်ႇယွမ်း 4000 ဢေႇၶိူဝ်ႇလႄႈ မီးလွင်ႈလူႉသုမ်းယဝ်ႉပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်းမူႇဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ဢၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼႆႉ ၾၢႆႇၵၢၼ်လုမ်း ဢၼ်ယူႇတႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတႃႇၸတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်တႄႉ ဢမ်ႇပေႃးမီးၽႂ်သူၼ်ၸႂ်ၼႆၶႃႈ။ မၼ်းလႆႈပဵၼ်သေႃးဝႃႈ ႁႂ်ႈၵႂႃႇထွမ်ႇၼႄ ၽႂ်ၼမ်ၵႂႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸိူဝ်းတၢင်းၼႂ်းတႄႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈလႃႈလႄႈဝႃႈ ၸိူဝ်းတၢင်းၼႂ်းတႄႉ ပိူၼ်ႈႁႂ်ႈဢဝ်ဢိင်ထၢၵ်ႇၵူႈၵႂႃႇ မႆႉတူႇၵႂႃႇၼႆ လၢတ်ႈဢႃႈ တႃႇတေမီးတႃႇယုင်ႈၶဝ်ဢဝ် ဢိင်ထၢၵ်ႇသူးမႆႉတူႇဝႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတႄႇမႃးတွင်ႈတေမႆႉတူႇဝႆႉ ၸႂ်ႈယဝ်ႉ တႃႇတေတွတ်ႈမႄးယဝ်ႉၵေႃႈ တႄႉဢဝ်ၵႂႃႇ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပဵၼ် မိူၼ်မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉၼေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၼႆႉ ၶႄႇဝႆႉ ၶႄႇၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁတ်းတူင်ႉဢႃႈႁိုဝ်။ ဝၢၼ်ႈဢၼ်မီးၾၢႆႇၸၢၼ်း ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉသေတႃႉ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၾၢႆႇလုမ်း ဢၼ်ယူႇတႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မႃးလူင်းပိုၼ်ႉတီႈ မိူဝ်ႈၵၢင်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ပီ 2025 ၼႆႉသေ ၵဵပ်းသဵၼ်ႈမၢႆၵူၼ်းမိူင်းယဝ်ႉ တႃႇတွတ်ႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်တႄႉ သင်ႇႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ၵႂႃႇသႂ်ႇတီႈၼႂ်းဝဵင်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႂ်းလႃႈသဵဝ်ႈတႄႉ ၶဝ်တေၶတ်းၸႂ်ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ တီႈႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၵူၼ်းလႃႈသဵဝ်ႈ ၸိူဝ်းၵူၼ်းၼႆႉၵႂႃႇတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉ။ ဢၼ်ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈငိၼ်း ဢမ်ႇၸၢင်ႈၶႃႈဝႃႈ ဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ပေႃးၶဝ်ၶႂ်ႈသႂ်ႇမႄး ၶဝ်ၶႂ်ႈတွတ်ႈမႄးၼႆၵေႃႈ ၶဝ်တေလႆႈမႃးသႂ်ႇၼႂ်းဝဵင်းၼႆၶႃႈဝႃႈ။ တေႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉၸၼ် တီႈၶႄႇဢုပ်ႉယွင်ႇႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸွင်ႇပဵၼ်ၺႃးၸိုဝ်ႈ ပီႈပီႈႁႃႉ ၶဝ်တေႁၢင်ႈႁႅၼ်းပၼ် တီႈၼၼ်ႈၶႃႈယူႇၼေႃႈ ၶႃႈထၢင်ႇၼႆႉ။ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ ၼွၵ်ႈလိူဝ်ၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းယွမ်ႇ တႃႇ 12 ပွၵ်ႉယဝ်ႉ ၼႂ်းၼႃႈတီႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵုမ်းၵမ် တႃႇၵဝ်ႈဢိူင်ႇၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တေဢၢၼ်းၸတ်းပႃးမိူၼ်ၵၼ်။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးဝႆႉ ဢိူင်ႇၼမ်ႉပွင်ႈ၊ ၼမ်ႉမႃႉပေႃးတႃႉ၊ မၢၼ်ႈပႅၼ်ႈ၊ ၶႃးသီႇ၊ ၸေႇဢႅၼ်ႇ၊ ၼွင်မွၼ်၊ မႄႈႁၢၼ်ႇ၊ ပုင်းထုၼ် လႄႈ ၶိူဝ်းၼိမ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ မီးဝႆႉ 12 ပွၵ်ႉ၊ ဝၢၼ်ႈၵူၼ်း မီးဢမ်ႇယွမ်း 75 ဢိူင်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼႆႉ ၾၢႆႇၶွမ်ႇမသျိၼ်ႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ UEC ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်တေဢမ်ႇပဵၼ် ၸတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ပႃးဝႆႉ 64 ဢိူင်ႇၼႆၶႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊၵေႃႈ သင်ၵူၼ်းမိူင်း ဢမ်ႇၵႂႃႇတွတ်ႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ၼႆၸိုင် တေဢမ်ႇႁဵတ်းပၼ် ပပ်ႉၶၢမ်ႈမိူင်း ပပ်ႉၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ်ၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး သင်လူဝ်ႇတေႃႇဢႃႇယုပပ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ပပ်ႉႁၢႆလၢႆၵႂႃႇၸိုင် တေဢမ်ႇႁပ်ႉႁဵတ်းပၼ် ပပ်ႉမႂ်ႇယဝ်ႉၼႆ မီးလွင်ႈလွၵ်ႇငိုတ်ႈၵူၼ်းမိူင်းဝႆႉတင်းၼမ်။ ၸွမ်းဢိူင်ႇၸေႈဢူး ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA တႄႇၶၢၼ်ႉႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၵႂႃႇႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်း ၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉလႄႈ လွင်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ဢွၼ်ၵၼ်မႆႈၸႂ်ဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ၶဝ်ၵဵပ်းႁိုင်ဢႃႈ သၢႆမၢႆတႄႉ ၵူၺ်းၼႃႇ ၵူၼ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၼၼ်ႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈတႄႉ ဢုပ်ႉၸူႉ တၢင်းၸေႈဢူးၼႆ ၶဝ်ၵဵပ်းၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉ တႃႇပႂ်ႉဝၢၼ်ႈၼႆႉ တႃႇသွၼ်ၵၢၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်းပႂ်ႉၼႂ်းဢိူင်ႇၽႂ်မၼ်းၵူၺ်း ဝႃႈၼႆ။ ၶဝ်ဝႃႈ ဝၼ်းထီႉ 15 ႁႂ်ႈမႃးသႂ်ႇၸႃႇရၢင်း ႁႂ်ႈမႃးၼႄၵူၼ်းၼႆ ၽူႈၵႄႇၶဝ်ဝႃႈ ႁၢမ်ႈလႆႈၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 15 ဢၢင်ႇၵႃႇလၢတ်ႈၶဝ် ႁၢမ်ႈလႆႈ ၶိုၼ်းမိူဝ်းႁႃၼႆဝႃႈ ၵူၼ်းၶၢမ်ႇၵႂႃႇ ဢမ်ႇမီးၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈယၢပ်ႇဢိူဝ်ႈ ၵေႃႈ ၸင်ႇဝႃႈ သိုၵ်းၵၼ်ၼႆႉ ပေႃးဝႄႈလွတ်ႈလႆႈ ၽႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ တင်ႈတႄႇ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၢင်ႈသိုၵ်း 1027 ၼႆႉမႃး သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA တိုၵ်းသိမ်းလႆႈ ဝဵင်းသႅၼ်ဝီယဝ်ႉ တဵၵ်းၶၢၼ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၶဝ်ႈႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်း ၼိုင်ႈပီၼိုင်ႈပွၵ်ႈ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ၵဵပ်းသိုၵ်း တွၼ်ႈတႃႇပီ 2026 ၼႆသေ ယွၼ်းသဵၼ်ႈမၢႆၵူၼ်းသိုၵ်းမႃးထႅင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၸူဝ်ႈၶဝ်မႃးယိုတ်းၼႆႉ ယွၼ်းသွင်ပွၵ်ႈ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ ၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ မၼ်း မိူဝ်ႈပီၶဝ်တႄႇတႃႉ ယိုဝ်းလႆႈ ပီ 2024 ၼၼ်ႉ ယွၼ်းပွၵ်ႈ ပီ 2025 ယွၼ်းပွၵ်ႈ ပီ 2026 ၼႆႉ ယွၼ်းတႄႉ ယွၼ်းၵူႈဢုပ်ႉၸူႉၼႆၼႆႉ ယွၼ်းတႄႉ ယွၼ်းၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၶႂ်ႈၵၢင်တႄႉ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ ၵမ်ႈပႃႈၼမ်တႄႉ ဢုပ်ႉၸူႉၸေႈဢူးၼႃႇ ပႄႇဝႃႈ မီး 30 ပၢႆၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈ ဢၼ်လႆႈ ဢမ်ႇပူၼ်ႉသွင်သၢမ်ဝၢၼ်ႈယဝ်ႉ ၶႂ်ႈၸၢင်ႈတႄႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တွင်းပၼ်မူတ်းမူတ်းဢႃႈ ၼႆၼႃႇ။ ၶဝ်ဝႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈဢဝ်ငိုၼ်းၸၢင်ႈၵူၼ်း တေလႆႈႁႃၵူၼ်းပၼ် ငိုၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈၸၢင်ႈၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ဝႃႈၼႆဝႃႇ။ ဝၢႆးသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵုမ်းၵမ်ဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ ၵူၼ်းသူႇသမ်းၵိၼ်ယႃႈမဝ်းၵမ် လူတ်းယွမ်းတင်းၼမ်သေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ လႄႈ ၵၢၼ်ပူၵ်းပွင်ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ တိုၵ်ႉၸုတ်ႇယွမ်းဝႆႉယူႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးယူႇ လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈ ၵူၼ်းၵိၼ်ယႃႈ သူႇယႃႈမဝ်းၵမ် ၵူႈလပ်ႉၵူႈတူၼ်ၼႆႉ မၼ်းလူတ်းယွမ်းလူင်း။ လွင်ႈသူႇယႃႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းလႆႈႁၼ်ပိူၼ်ႈ ပိူၼ်ႈပႅၵ်ႇၼႃႈပႅၵ်ႇတႃ ပိူၼ်ႈဢၼ်ဢမ်ႇႁူႉတီႈယူႇ တီႈၵိၼ်တီႈၼွၼ်း တေလႆႈၼမ်တေလႆႈၶႃႈလႃႈ။ တေႃႈလဵဝ် ဢမ်ႇမီးၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးဝႃႈ လွင်ႈသူႇယႃႈမဝ်းၵမ်ၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈလွင်ႈၶႅၼ်း။ ဢၼ်သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ် တိုၵ်ႉၵဵပ်းၸွမ်း မူႇဝၢၼ်ႈပႃႈၼိူဝ် ဝဵင်းသႅၼ်ဝီၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ၸွမ်းၼႂ်းပွၵ်ႉၼႂ်းဝဵင်းလႄႈ ၸွမ်းဢိူင်ႇၽၢႆႇတႂ်ႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီ မိူၼ်ၼင်ႇ ဢိူင်ႇမိူင်းလီၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ လွင်ႈၵဵပ်းသဵၼ်ႈမၢႆ တႃႇႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇႁၼ်မီး။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈႁၢင်လိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇၼႆႉၵေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းယူႇၼႂ်းဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼႆသေ ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA မႃးႁဵတ်းပၼ်မၢႆၾၢင်တပ်ႉၸုမ်း ၼိုင်ႈဝၼ်းလႂ် 200 ၵေႃႉၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီ လၢတ်ႈၼႄဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇမၢႆငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် တွၼ်ႈတႃႇဝူင်ႈၼႆႉ သုတ်းယဝ်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁူမ်ၸူမ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈထႅင်ႈဝူင်ႈၼႃႈယူႇ။ ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းပၼ်ႁႅင်းလႆႈတီႈ သႅတ်ႉထလၢႆႉၸလွင်း DVB TV ၼႆႉ ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း 8 မူင်း 45 ၵၢင်ၼႂ်၊ တီႈမီႇသိမႃႇ TV သမ်ႉ ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်း 8 မူင်းၶိုင်ႈ ၵၢင်ၼႂ်လႄႈ ၵၢင်ၶမ်ႈ၊ တီႈ သျၢၼ်းၼိဝ်း ၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ၽဵတ်ႉၶျ် တင်း ထႄႇလီႇၵရႅမ်ႇ သမ်ႉ ဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်း 6 မူင်းၶိုင်ႈ ၵၢင်ၶမ်ႈ ၵူႈဝူင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၸုမ်းၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ သူင်ႇပွၼ်းပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။